Mejuah-juah senina Moria si ikelengi Tuhan, jumpa ka kita i bas kebaktian PA Morianta i bas paksa enda. Mbelin kal pengarapen kami, kam kerina lit i bas sehat, lit i bas mejuah-juah, i bas penampat kuasa keleng ate Tuhan. I bas paksa enda, sibenaken me PA Morianta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 181 ayat si pemena. Senina-senina Moria, mari ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu, o Tuhan, erkiteken lit denga kesempaten man kami guna ngorati kerna katandu. Katandu e mekapken ulu gegeh dingen kegeluhen kami. Bahan dage Tuhan maka katandu tetap nggeluh i bas kami, janah kami pe tetap nggeluh i bas katandu, gelah kami megenggeng dingen megegeh i bas ngalaken erbage-bage percuban si reh man kami i bas kegeluhen kami. Gegeh kuasa Kesahndu si Badia, si tetap erdahin i bas kegeluhen kami, gelah ngasup kami ngantusisa, bage pe terdilo guna ndalankensa. Terpuji Kam, Tuhan, sebab Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Senina Moria si nikelengi Tuhan, mari ras kita ngoge kitab Josua, bindu 24 ayat 14 seh ku bas ayat 18. "Dage genduari," nina Josua ngumputi rananna, "pehagalah Tuhan, janah sembahlah Ia alu tutus ate ras patuh. Pedaulah dibata si nai isembah nini-ninindu i Mesopotami ras i Mesir, janah man Tuhan sajalah kam ersembah. Adi la iakapndu mehuli ersembah man Tuhan, pilihlah sendah ise atendu isembahndu. Dibata si isembah nini-ninindu i Mesopotami, ntah dibata kalak Amori si inganindu tanehna genduari. Tapi adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Ngaloi bangsa e nina, "Ndigan pe la kami nggit nadingken Tuhan, jenari nembah man dibata si deban. Tuhan Dibata kami maba kami ras bapa kami i bas perbudaken nari i Mesir, janah idah kami tanda kuasa si ibahanNa. IjagaiNa kami, gelah terkelin, ku japa pe kami mentas arah tengah-tengah bangsa-bangsa si ibentasi kami. Asum kami merangi taneh enda, ipelawes Tuhan kerina kalak Amori si ringan i jenda. E maka kami pe nembah man Tuhan, Ia kap Dibata kami." Senina-senina Moria si ikelengi Tuhan, i bas paksa enda ibabai kita ku bas tema Moria si enggo isikapken Moria Pusat, mabai isi jabu nembah Tuhan. Alu tujun, meteh komitmen Josua mabai isi jabuna mpehaga dingen nembah Tuhan, bage pe ngaturken kebaktin keluarga. Senina-senina Moria si ikelengi Tuhan, jabu-jabunta e mekapken kemegahenta, ertanta, ya, kebayakenta. Adi jabunta ersada perarih, erkemalangen man Tuhan, kuga pa pe lit kepuasen ntah pe kebahagian tersendiri man banta, sebab engkai keluarganta e nggeluh i bas persadan ras Tuhan. E maka erkiteken kehagan, kebayaken siakap keluarganta e nembah man Tuhan, tentu sieteh makana kai ulihna kalak si nembah man Tuhan. Kuga pa pe isi jabu ersada perarih. Kuga pa pe jabu e tetap sihamaten. Bage pe i bas ngerana pe erkesehen, sopan, dingen pe nggeluh eretika. Sada ras si debanna nggit si sampat-sampaten. Adi lit si perlu, nggit kalak si lit si nggit ngajarisa. Adi lit si salah, kuga pa pe lit je nggit minter si alem-alemen salah. Sebab engkai adi jabu nembah man Tuhan, kegeluhen Tuhan, sura-sura Tuhan nggeluh i bas anak jabu. E makana enda tentu jadi pertenget man kerina isi jabu, ya, baik bapa, nande, bage pe anak-anak, khususna nande, erkiteken kita sekali enda PA Moria. Kuga dage makana kita meteh maka nembah man Tuhan e ras seisi jabuta penting. Lingkungen inganta tading, inganta erdahin, bage pe i bas masyarakat si nterem enda, bage pe la menutup kemungkinen bas keluarganta, banci lit peluang-peluang erbahanca kita erbahan si jahat. Erbahan kita ndabuh ku bas dosa. Tapi adi nembah kita man Tuhan, la kita nggit subuk, dingen la kita nggit seri ras doni enda. E maka, Josua kenca ia ibereken kesempaten guna nggantiken Musa jadi pemimpin nerusken perdalanen ku taneh Kanaan, sebab Musa la iijinken bengket ku bas taneh Kanaan, ia pe tetap i bas komitmen kinitekenna. Ia tetap jadi usihen i bas erkiniteken man Dibata selaku pemimpin, bage pe i tengah-tengah jabu. Jadi, tentuna kai si ikataken Josua enda ndai. Makana nina, "Pilihen e kam nentukenca. Adi kami ras seisi jabu kami, Tuhan ngenca isembah kami. Kam ise isembahna? Dibata kalak Mesopotami? Dibata kalak Mesir? Ntah pe dibata si isembah i Amori, i ja kam genduari tading?" E maka kai pengakun bangsa pilihen Tuhan, maka nina ia pe la nggit nadingken Tuhan. Sebab engkai? Enggo iidahna kuga pemeliharaan Tuhan, keleng ate Tuhan, penampak Tuhan, pencukupken Tuhan keperlunna i bas kegeluhenna, e maka la ia nggit nilah i bas kata Dibata nari. Sebab iidahna perbahanen Tuhan si mbelin si enggo mulahi ia i bas taneh perkawanen i Mesir nari. Arah kerina bahaya-bahaya si mengancam kegeluhenna pe iidahna Tuhan si nampati. Jadi enda me si perlu isuanken i tengah-tengah jabu. Maka bapa ras nande bage pe anak-anak saling mpersingeti, gelah kerina min kita erbahan kebaktian keluarga. Sebab e penting. Bagi siakap pentingna ndarami serpi guna kegeluhenta si tep-tep wari, bage minlah kebutuhenta nandangi Kata Dibata. Bagi pentingna siakap nggeluh sehat, bage kalah min siakap pentingna nggeluh i bas nembah man Dibata. E maka, Kata Dibata e me si terpenting, anak-anakta pe perlu si inget, ya, labo pagi lalap ras kita. Mungkin pagi erkiteken kuliah, erkiteken erdahin, ntah erkiteken erjabu umpamana. Ma labo pagi lalap ras kita. Tapi adi enggo sibereken modal Kata Dibata man bana, nembah man Dibata e penting man bana, la ia mudah pagi terpengaruh ras tergoda ku bas doni enda, ntah erkiteken iajuk teman-temanna erguru-guru, ntahna pe nungkun-nungkun retak tan umpamana. Ntahna pe lit si ngajuksa ia si berbeda agama, gelah banci ia singenan, ntah pindah kiniteken erkiteken pendahin ntah pe jabaten, ntah pe nuhit ka pagi ukurna kempak suap ntah pe korupsi. Adi nembah ia man Dibata, mbiar ia man Dibata, tentu la e idalankenna. E maka nande pe bage, ula erkiteken si idah kalak e berkelas kegeluhenna, mewah kal tempa, e maka siajuk ka perbulangenta erbahan kejahaten. Adi nembah kita man Dibata, la kita ndabuh ku bas kerina kejahaten-kejahaten si la sentudu ras peraten Dibata. Jadi, tentuna senina-senina Moria si ikelengi Tuhan, kita perlu kerina enda tertib erbahan kebaktian i tengah-tengah jabunta. Ya, e hal yang penting dan sangat amat penting. Adina lit perbeben bapa, libatken anak-anak gelah itotokenna kita. Bage pe ndehara. Bage pe adi lit nande, libatken ka kerina keluarganta guna ertoto kerna kita. Bage pe anak-anak, pertoton keluarga e penting kal akapna, sebab ietehna makana pertoton kalak si benar dingen tutus e ergegeh dingen erkuasa. Jadi, kerina kita i bas keluarga-keluarganta, genduari kuakap melala kal renungen harian si man tukurenta. Lit Manna Sorgawi, lit Paksa Teneng, lit saat teduh pagi, saat siang, malam, bas almanak gerejanta pe lit pustaka si man ogen. Banci ka nge kita tertib baca Pustaka Si Badia secara teratur, piga ayat ateta, ntah pe piga pasal ateta tiap wari, tergantung kita kerina. Min, kata Dibata e penting i bas jabu. Kata Dibata e perlu i bas jabu, sebab e me benteng pertahanenta i bas ngalaken erbage-bage persoalen si jadi i bas kegeluhenta i doni enda. Maka ula kita celus ku bas dosa. Janah bicara bereken Tuhan pe kesempaten kita bayak, la meganjang ukurta. Ibereken Tuhan pe kita erpemeteh, la kita mpekitik kalak si deban. Sebab engkai? Kata Dibata e tetap mbentengi kita, mpersiapken kita, gelah kita tetap paguh bas kiniteken. Jadi, kerina enda kita orang tua, Moria khususna, ya, banlah kebaktin keluarga, ya, gelahna kerina e penting akapna, saling mempersingeti. Katawari kin waktu si cukup cocok, gelah banci kita pulung kerina erban kebaktian, je ilakoken. Min pagi sada paksa pe anakta ngatakenca, "Ayolah kita kebaktian," nina bage min. Ya, bage pe nande ras bapa, ula kari pentingen rusur siakap cakap-cakap ras kalak, sementara kebaktian keluarga enggo terlupaken. E erta si mehergana, si penting genduari, seh ku rasa masa si reh enda. Jadi, tentuna senina-senina Moria si ikelengi Tuhan. Engkai kin maka lit kalak la nembah Dibata alu erbahan kebaktian-kebaktian? Mungkin iakapna la pentingsa. Mungkin erkiteken sibuk la lit kesempaten. Mungkin la lit datna nanamna erkiniteken e, adi la gegehi labo dat kai pe nina. Banci ka jadi kebaktin e merepotkan, ya, la lit si ngaturkenca, apalagi anak-anak, la akapna menarik, membosanken akapna, piah kita pe surut. Orang tua harus tetap punya komitmen. Orang tua harus konsisten. Kebaktian keluarga e cukup penting. Gelahna min kata Dibata e penting jadi gelemen i bas jabu. Kata Dibata e benteng pertahanen i bas ngalaken erbage-bage persoalen. Bage pe reh teguhna, reh kompakna keluarga, adi lit rusur pertoton, adi lit rusur saat teduh keluarga. Umpamana keluarganta, mantehna kita rusur ban kebaktian, totoken kami ya, nina. Jadi, ertina enggo lit tim doa untuk keluarganta, enggo lit tim doa untuk negara enda, enggo lit tim doa untuk gereja, e maka imulai i bas keluarga-keluarganta nari. Janah adina kita tetap meteguh i bas persadan si teguh nembah man Tuhan, ya, lanai kita tek nandangi penembahan-penembahan si lit i bas doni enda. Janah labo man sembahan pe kerina isi doni enda, sebab isi doni enda Dibata kap njadikenca. Makana kerina kita senina Moria si ikelengi Tuhan, aturkenlah waktu. Mungkin tangtangna ngenca kari sulit, tapi enggo kebiasan kari e silakoken, la kenca sidahiken, lit siakap tempa si bene i bas kita. E makana, i bas nentuken pilihenta enda, mari dage sikira, kuga buena pemere Tuhan, penampat Tuhan man banta, gelah kita kerina tetap tutus dingen setia erbahan kebaktin-kebaktin i bas jabu-jabunta. Tertib siban anak-anakta kerina. Kita pe tertib, makana ula sanga kita merhat ngenca siajuk anakta, merhat anakta lanai ka derek bage. Tapi kerina min harus saling mempersingeti gelahna keluarganta pe tetap ipasu-pasu Tuhan i bas ndalanken sura-surana. Tuhan si masu-masu kita kerina, gelahna kita pe kerina mabai isi jabunta nembah man Tuhan. Gelah kai pe si jadi man banta, tek kita Tuhan kap penampatta, Tuhan sekawalta. Amin. Mari ras-ras kita ngataken bujur i bas kerina Kata Dibata si enggo idengkehken kita, gelah terdilo kita nggeluh i bas Kata Dibata, ketuahen kita, sangap kita kerina i bas ndalanken sura-sura Tuhan. Alu bage dage sisehken persembahenta man Tuhan, rende kita bas Kitab Ende-Endenta nomor 110 ayat si pemena. Mari ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Aloken Kam dingen pasu-pasundulah, o Tuhan, persembahen pengataken bujur si enggo ipersembahken kami. Pasu-pasundu kami ras kerina seisi jabu kami. Adi lenga kin ibenaken kami kebaktin keluarga, gelah kenca ibegiken kami katandu enda, ibenaken kami me erbahan kebaktin-kebaktin i tengah-tengah jabu-jabu kami. Sabap katandu me kap kegeluhen ni ngawan ni perpulungenndu. Gelah arah katandu e pe, Tuhan, di kune kai pe reh persoalen man kami, kami tetap megegeh ras Tuhan. Janah tek kami penampat Tuhan, serta guna mulahi kami, bage pe mere gegeh man kami. Pasu-pasundu pengurus Moria Pusat, Moria Klasis bage pe Moria Runggun, gelah i bas ndalanken program-programna i bas masa pandemi COVID enda pe, tetap setia ia ngelakokenca. O Bapa si Mada Kuasa, ertoto pe kami man bandu, gelah Kam si mereken pasu-pasundu man kerina nande i tengah-tengah gerejandu, kemalemen ate, keriahen ukur bage pe kesehaten. Si sakit dipulihken secara sempurna kesehatenna, bage pe si erceda ate Tuhan si ngapulisa, si monce-once kinitekenna tetaplah min kinitekenna kenca ibegikenna katandu. Bage pe Kam si memulihken keadaan ekonomina, pasu-pasundu pe kerina, Bapa, gelah banci pe tetap ertedeh ate, erkeleng ate, bage pe mediate, ras kepate nandangi kegeluhen jabu, rikut pe ras nande ngelakokenca alu bage. Sabap tek kami penembahen kami man bandu me erbahanca turah erbage-bage si mehuli si banci ilakoken kami. O Tuhan, ertoto pe kami man bandu, pasu-pasundu bangsa ras negara kami, pemimpin bangsa ras negara kami, Presiden kami Joko Widodo, bage pe kerina pemimpin gerejandu i ja pa pe lit i babo doni enda, bage pe kerina serayandu i ja pa pe ringan, Tuhan si masu-masusa. Enda me Tuhan pertoton pengendesen kami, reh kami ngendesken geluh kami man bandu, gelah kerina kami anak-anakndu tetap ertedeh ate, ndarami ras ndalanken sura-surandu i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. La kami ngasup nggeluh adi la kin i bas katandu, e min pengarapen lit i bas kerina jabu-jabu ngawan ni perpulungenndu. Ibenaken i bas nande i tengah-tengah gerejandu nari, gelah kerina pe terdilo jadi pasu-pasu, kenca enggo ngaloken pasu-pasu i bas Dibata nari. Terpuji Kam, Tuhan, arah kegeluhen kami, tambahkenNdu kami kesehaten, berekenNdu man kami rejeki, pulahi kami arah pandemi COVID-19 enda. Terpuji Kam, Tuhan, rasa lalap, seh rasa lalap. Amin. Mari ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Senina Moria si ikelengi Tuhan, kebaktin PA Morianta enggo ka dung bas paksa enda. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Salam sehat, salam semangat, salam tedeh ate man bandu kerina. Jumpa ka kita i bas